Koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Terseiru Siklu Aimutin husu servisu saneamentu atu muda fatin lixu, tanba prejudika prosesu aprendizajen. Durante semana rua ona, lixu namkari iha odamatan Eskola Ensinu Báziku Filiál Terseiru Siklu Aimutin nia oin, tanba parte servisu saneamentu Munisípiu Dili seidauk hamoos. Lixu sira-ne'e balu komesa dodok no dois, hodi halo profesór no komunidade sira iha área refere la konfortavel tanba lalar barak. Tanba ne'e koordenadora Eskola Ensinu Báziku Filiál Terseiru Siklu Aimutin hamutuk ho komunidade husu servisu saneamentu Munisípiu Dili atu muda fatin lixeira iha eskola oin ba fatin seluk, tanba prejudika mós prosesu aprendizajen. Ami eskola, ami preokupa tebetebes ho fo'er ida ne'ebé mak lori mai soe atu tama tiha ona ba entrada eskola ninian. Ida-ne'e impaktu tebetebes ba ami-nia estudante sira no ami profesores ne'ebé maka iha fatin ida-ne'e. Fo'er ne'e ami mai ona dadeer, hada tiha ona ho iha ne'e. Ninia dois ida la halimar. Ida-ne'e fó impaktu ba estudante sira no mós ba ami profesores sira. Tanba iha loos entrada ba eskola ninian. Saneamentu ba Munisípiu Dili ninian atu muda fo'er ida ne'ebé maka iha EBF Aimutin nia fatin ida-ne'e ba tau iha komunidade nia leet. Atu nune'e fo'er ne'e bele ba tau iha ne'ebá, labele lori mai tau fali iha fatin eskola ninian ida-ne'e. Fatin ida-ne'e hanesan uluk kedas to'o agora. Ami hakarak muda fatin ne'e tau iha fatin seluk, lixu ne'e iha fatin seluk ba, tanba oan sira agora ne'e eskola mós tama foun ona. Tanba tinan agora ne'e oan sira daftar foun. Ami fa'an mós hanesan la di'ak ida tanba lalar mós barak, ne'ebé hanesan ami husu ba na'i-ulun sira bele muda fali fatin ne'e ba fatin dook uitoan ba. Tanba ida-ne'e eskola oin kedas. Semana rua ka tolu ona. Seidauk, to'o agora seidauk mai. Apalagi hanesan udan tan, rai dodok, ladún di'ak ida. Totál estudante iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Terseiru Siklu Aimutin hamutuk 10.000 resin, ho profesór permanente hamutuk 23. Aleinde ne'e komunidade uma-kain lima mak hela besik fatin lixu iha arredores eskola ne'e. Relasiona ho preokupasaun ne'e, GMN tenta atu konfirma ba servisu saneamentu Dili, maibé la iha fatin tanba okupadu ho servisu seluk. Ekipa kobertura, GMN.